Ha ka ri India jong ngi la tip kum ka ri synshar paidbah. Ha ka jylla Meghalaya jong ngi ruh la tip kum ka jylla synshar paidbah. Ha man la ki election, la ka long ka election MLA, ka election MDC, ka election MP, ki candidate lane ki sitting candidate ki donkam ïa ki paidbah ban ïoh jingkyrshan ban poi sha ka thong ka jingjop. Kata ha ka jingsngewthuh jong nga, ka dei ka ri synshar paidbah lane ka jylla synshar paidbah. Ki MLA, ki MDC, ki MP, wat ha ka por bym don election ruh ki donkam ïa ki paidbah ban ïoh jingkyrshan ïa kano kano ka bynta. Ba ki MLA ki donkam ïa ki paidbah. To sngap bad to peit ïa kane ka video ka jingkren na i Bah Dieng Dohtdong, ha kaba ïadei bad ka mat ba ka VPP kan pynlong ka jingïakhih ha kaba ïadei ha ka 6 tarik mynta u bnai August 2026. Ba ka VPP ka khot ka ïawer ïa ki paidbah. Bad ha kane kajuh ka video kaei ba i Bah Dieng Dohtdong i ong shaphang i Bah Sniawbhalang Dkhar. To ngin peit bad sngap ïa kane ka video haduh kaba kut. Namar ba nga ïohi katto ka jingkren jong uto u Sniawbhalang Dkhar ruh u ong kumno phi kem. U ong ba balei ba man la kata ka jingïakhih hana hap ban da khot lang ïa ki paidbah. Te ka mut ma u ruh ka mut u ïoh shong shuki dei nano. Dei nano pat. Te ka mut lada uta uba ju khot ha ka jingïakhih da ki paidbah hi. Ka mut lada u ong beit ba kan don jingmut aïu man la kata ka jingïakren ka mut hap donkam beit da ki paidbah. Te uta kin u dei u nongïalam ba shisha jong ki paidbah. Namar u pyntip lang ïa ki paidbah. Te hynrei ka jingkren jong u Sniawbhalang Dkhar pat ka long beit thik la kumba um donkam shuh ïa ki paidbah. Ba dei na kata ka daw ba balei ba kine ki nongïalam jong kane ka sorkar MDA hi barobor ne ki sngew beit tang la dep ka kam ïa ki paidbah ka mut kim donkam shuh. Ka dei beit tang ha ka por election hi ki donkam ïa ki paidbah. Nda ki la ïoh bor ka mut ïa ki paidbah kim donkam shuh. Ka dei halor jong kata. Te kawei ka long beit ba nga kwah pynsngewthuh ïa phi ki paidbah ba bun balang jong ka Bri Hynñiewtrep. Nga kum u briew u riew paidbah, nga ngan ong ïa phi ngam dei politician, ngam dei u seng bhalang, ngam dei u nongïalam bhalang, ngam dei u nongïalam dustur, ngam dei u nongïalam niam, hynrei nga kren kum u riew paidbah. Nga ïohi beit ha man la kut ki shong ki high level. Na kata ka daw haba kine ki high level, kine ki high level ki donkam ïa ki paidbah dei tang ha ka por ba ki donkam te. Nda la kut ka jingdonkam ka jong ki, ki la kyntait ïa ki paidbah. Kata ka dei kaei kaba nga nga mo. Te na kane ka daw ba nga nga ong ïa phi ki paidbah baroh khoit phi phi dei ki nongbishar. Ki nongbishar, ki nongpeit, ki nongjngoh. Namar kano kaba dei, kano kaba lait. Ka dei ïa phi hi ki paidbah ba phin dei ban da pyrkhat bha ïano phin shaniah bad ïano phin ai ka bor synshar. Ka dei ïa phi ki paidbah hi. Ba ngin da